बडले दी राम राम, सत श्री अकाल, नमस्ते सारें गी। सारें दा स्वागत ऐ डुग्गर मलाटी च। तुंʼदे सारें दे सुझाव आ दे हे कि भाई जो बी में बनानी आं ते में दस्सनी निं आं में केह् बनानी आं, सामग्री पता निं चलदी, केईं बार वीडियो दी स्पीड बड़ी तेज होंदी ऐ। ते तुस सारे जो बी तुंʼदे सुझाव सलाह् न ओह् तुस कमेंट बाक्स च करी दस्सी सकदे ओ, ते अस ज़रूर मनगे। अज्ज में रौंगी चाढ़ी ऐ ते सामग्री बी में लिखी ओड़ी ऐ। वैसे में इस आस्तै नेईं दसदी कि इʼयै नेही कोई खास चीज़ में नेईं बना दी ही, भाई जो दस्सना जरूरी हा। नार्मल सादा जेह्ड़ा देसी रुट्टी ऐ, रोज़ सारे घरें बनदी ऐ, उʼऐ में बनानी ही, तां में नेईं दसदी। पर हून अज्ज कोला जो तुंʼदे सुझाव आए न डीएम च, ओह् में ज़रूर मनगी। ते हिंग जीरा पाया ऐ घ्यो च, प्याज पाए न। एह्दे बाद थोम ते टमाटर में कट्ठा पान्नी आं। थोम पैह्लें निं पान्नी आं, क्योंकि जेह्ड़ा थोम दा सोआद ऐ ना स्हेई, ओह् बाद च आंदा ऐ। पैह्लें पाई ओड़ो ते ओह् सड़ी जंदा ऐ, ते उन्ना ओह्दा टेस्ट दा पता नेईं चलदा ऐ। ते बिंद भुज्जी लैंदे न थोह्ड़ा नेहा पानी पाइयै। ते फ्ही जेह्ड़ी रौंगी सेड़ी दी ही, ओह् में कीती ऐ। में जिʼयां पैह्लें दस्सेआ हा, में कोई बी चीज़ पैह्लें निं बोआलनी आं, में इक्को बारी करनी आं। बार बार कुकिंग करियै अस ओह्दी जो असल न्यूट्रिशन होंदे न, ओह् खराब करी ओड़ने आं। पैह्लें अस बोआलने आं, फ्ही अस उसी शैल तड़के दिन्ने आं, ओह् फ्ही पकदी ऐ चीज़, ओह् पक्की पक्की ओह्दा असल सोआद खराब होई जंदा ऐ। इस आस्तै में इक्कै बारी जिन्ना जरूरी हो, ओह् बनानी आं। मसाला आखदे न, जिन्ना तुस भुज्जो ते जिन्नी कि घट्ट आंच होए, ओह्दे च भुज्जी भुज्जियै मसाला ना चीज़ दा सोआद बधाई ओड़दी ऐ। पर जिʼयां दफ्तर जाना होंदा हा ते आदत पेई दी ऐ फटाफट कम्म करने दी, पर हून ओह् सोआद बनी गै जंदी ऐ। पर वैसे अगर तुस घट्ट आंच च पकाओ मसाला शैल भुज्जियै, ते उʼआं सोआद बनदी ऐ। ते रौंगी त्यार होई ऐ, तुस दिक्खी लैओ। सादे तरीके कन्नै जो बनदी ऐ, उʼऐ बनाई ऐ। कन्नै अज्ज पैक कीता हा फ्रूट, बब्बू गोशा हा, ते बब्बू गोशा गै कट्टियै ओह् पैक करी ओड़ेआ। मौसम बदला दा ऐ, पर फ्रिज आह्ला पानी नेईं छोड़दे। में ते खैर घड़े दा गै पीनी आं शुरू दा, मी फ्रिज आह्ला पसंद नेईं ऐ। ते ओह् खंघ बधी ऐ फ्रिज आह्ला सारें गी पी पी, इस आस्तै अज्ज हल्दी आह्ला बी में दुद्ध दित्ता सवेरै। मिस्सी रोटी बनाई ऐ, इसी दाल आह्ला परौंठा बी आखदे न। ते एह्दे च जिʼयां दाल तुस स्पैशल चेची बी बोआलियै ते बनाई सकदे ओ, नेईं ते अगर सवेरे दी दाल बनी होऐ, रातीं नेईं खाने दा मन होऐ कुसै दा, ते तुस ओह् आटे च, बेसन च, बाकी चीज़ां पाइयै, समग्री में लिखी ओड़ी ऐ, तुस एह्दे परौंठे बनाई सकदे ओ। इसी मिस्सी रोटी ते दाल आह्ला परौंठा आखदे न। खाने गी बड़ा गै सोआद होंदा ऐ जेल्लै एह्दे च बेसन, मर्चां ते ब्यून मिलदा ऐ। ते बेटा मेरा रोज़ दाल खाने गी परेशान करदा ऐ, ते में केह् करनी आं, दाल आह्ला उसी परौंठा देई ओड़नी आं। दाल बी ओह्दे ढिड्डै च चली जंदी ऐ ते कन्नै सोआद बी आंदा ऐ, ते बच्चे बी खुश होई जंदे, उंʼदे मनपसंद दा भोजन मिली जंदा, ते मावें बी संतुश्टि होंदी ऐ कि पौश्टिक चीज़ बच्चें दे ढिड्ड गेई ऐ। ट्रायंगल आह्ली शेप दित्ती ही ताकि बच्चें गी दिक्खने गी थोह्ड़ी चीज़ अट्रैक्ट लगदी ऐ। ते थाली त्यार होई अज्ज दे न्योड़े दी। बनाया मटर पनीर बी ऐ, पर ओह्दा वीडियो बनाना में भुल्ली ही। दुद्ध चा मलाई कड्ढी ओड़ने आं चाह् बनाने कोला पैह्लें, जेह्दे कशा भाई घ्यो बनाने आसानी होग। ते अज्ज टिफिन च में पनीर आह्ला सैंडविच बी बनाया ऐ। ओह्दी समग्री लिखी ओड़ी ऐ, कोई खास एह्दा प्रोसेस नेईं ऐ बनाने दा, तुस दिक्खी सकदे ओ। ब्रैड च सारे मसाले पाइयै, मिक्स करियै ते ब्रैड च लाइयै तवे पर जां तुस ग्रिल करी सकदे ओ।